Dice hanno un'anima e quindi soffrono o hanno problematiche. Carmelo Denaro di Siracusa, ma col cuore a Noto, ecco. Veni ccà, veni ccà. Nuticianu. Allora, Carmelo, a proposito di queste cose di campanilismo, tu devi sapere che ccà u nuticianu sugnu iu. E iu sugnu sicilianu. Ah, sì, c'è tutta una storia. Dici, ma quali mala parola t'hannu dittu? Chi t'hannu dittu? Iu a finiri dici, no, ma tu non dici. Nuticianu. Ora iu, se ccà chisti, questo, ma mi sentite come? Se ccà questi signori che sono qua, no, se questi signori, io ccà l'unico che è Noto sono io. Risiedo a Noto. Veramente? Eh, caro mio, quindi ora tu che fai? Vabbè. Dunque, io volevo dire una poesia che è scritta in Sicilianu sugnu. Ah, no. Il titolo. Il titolo. E me ne vanto? E me ne vanto. Sentite intanto la poesia, permettete. Sicilia mia, tu sì la nostra matri naturali, pi chistu a tia nun ti putemu mai scurdari. Tu sì la megghiu terra e Diu t'ha criata, e di tutti nui pi sempri tu sarai amata. Nun c'è n'autra terra nta tuttu u munnu bedda comu a tia, ma qua voi ca ci u cuntu. Tu sì lu celu, lu mari, tu sì la vita, pi nuautri figghi toi tu sì la gioia nfinita. Vulissi campari chiù assai di cent'anni pi dimustrariti l'amuri miu quantu è ranni. U sacciu, sunnu paroli ca sembrunu strani, nun mi movi sta terra bedda, anchi si muori fami. E ora scrivu stu finali e nun n'amu mai scurdari ca mai amu a finiri sta Sicilia bedda d'amari. E quannu pi mia è arrivata a fini di campari, lassu qualcosa scrittu ca nun s'ha mai dimenticari. Però stu scrittu lu scrivu in italianu ca lu ponu leggiri anchi la genti ca veni di luntanu. Nel vortice d'amore si sprigiona dal mio cuore una voce risonante, grida forte all'istante, innalzando in cielo un dito, in vernacolo ve lo dico, con l'indice solo aperto e la mano chiusa a pugno, per sempre io credo